Isi puru di pagi hari. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Mari jo ba lia kita pe kegiatan pagi hari, biar katu da upload ni video so malam kang. Nah, apalagi kita so sibuk-sibuk ator-ator kita pe rambu supaya tidak mengganggu alias nda biking rempong mo berkegiatan. Jadi kita ika jo dulu ka sana pa dia kong, so lumayan rapi to, lumayan lah ya. Oke lanjut, ini mari jo langsung kita mo pigi di dapur, kita mo se siap ini roti mo baking for paitua mo sumokol. Kali ini kita mo pake Nutella, jadi roti pake Nutella, mantap skali. Dia pe roti so siap, langsung jo kita mo se taru ini Nutella nyanda pake lama, kita taru secukupnya, jangan terlalu banya-banya karena nanti kita mo tamba lagi ada sesuatu. Ngoni mo suka tau apa? Napa dia kita mo tamba kental manis. Jadi nda perlu terlalu banyak kita taru depe Nutella iyo to, karena so mo lebe manis skali sama deng kita. Makang puji memang kang. Bagus kedu katu ne. So klar baking tu roti, kita se bale jo dulu ini Nutella deng roti pa depe tampa. Kong lanjut. Ceritanya tadi kita so se panas aer alias so se mandidi aer. Jadi ini kita tinggal mo baking depe te gula katu no. Napa so siap skali depe gelas, kita taru jo dulu depe aer. Tu gelas satu kita cuma se stenga karena mo se campur deng aer dingin supaya so bole langsung minum iyo to. Ini so ja se pake depe te celup, abis itu langsung kita mo ambe depe gula. Karena apalah arti te gula tanpa gula, iyo to. Gula so maso di dalam te, goyang-goyang dulu ka sana pa dia supaya tacampur rata. Kong napa dia kita se tamba aer tu yang gelas sebelah supaya so bole mo minum kendoon. Kong napa kita so aus skali, kita minum jo dulu karena memang musti le katu sering ja minum aer putih to. Jangan ja lupa minum aer putih biar cuma di rumah. Te gula so klar, lanjut ini kita mo pi se bersih dulu ni meja karena so musti katu depe waktu mo lap no. Seperti biasa jo, ini kita pake tisu basah supaya nda pake ribet, langsung sat set sat set bersih iyo to, karena memang juga nda terlalu kotor bagimana sih. Ini kan ja lap-lap selalu. Sambil kita se ator-ator ini barang-barang di atas meja. Aduh, memang katu, kalau meja itu kong depe dalam, depe dalam lagi kata. Depe atas meja kong lowong-lowong dang, sadap ja lia kang. Mar kalau dia tafol-fol, odoh, saki mata memang. Fix meja so kinclong, ini kita mo pi ambe jo dulu te gula, kita mo se taru di apa namanya, ini meja yang kita baru abis lap, karena kita le ada mo biking kita pe roti. Tadi kan belum sempat to. Jadi kita mo baking jo dulu kita pe roti sandiri, karena kita pe puru le so lapar ini. Napa kita ambe jo dulu depe roti, kong kembali lagi ke meja. Ini hari kita mo baking roti pake Ovomaltine lagi, crunchy-crunchy memang kang. Kita pe favorit skali memang ini Ovomaltine crunchy-crunchy, karena memang enak katu no. Ini kita apa namanya, se pake secukupnya jo, nda usah terlalu banyak. Cuma memang kita nda mo pake kental manis sih, terlalu enek dang kita rasa. Iyo to. Klar baking langsung jo, tentunya kita mo makang, kita mo isi puru karena banyak skali kegiatan mama-mama yang kita musti mo baking. Kita nda dapa se video ne karena terlalu banyak deng terlalu rempong reke. Jadi kita ja ba video tipis-tipis jo, yang penting ada setoran iyo to. Oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Sampe baku dapa di kita pe video yang berikut. Dadah!